Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō si takotou kātaki ʻi te ʻaluʻaga pea mo te kumi logo ʻa tātou ʻi te ʻaho ʻaenī, ʻe tou fakatahi mai ai ki te loto fale ʻo te faʻē ʻaenī ko Aloisia Filimoehala. Ko te fekumi pē ki ai pe koteā tana ia maʻu ʻo ʻuhiga pea mo te temi ʻaenī ʻe tou lau ko te temi fakamamahi, temi ʻaia ʻo te kuatalasesima. Aloisia Filimoehala, ʻuluaki pē fakamālō atu, mālō ia tou maʻuli mo tau kātaki pea mo te maʻu mālōlō pē foki ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Soana tou ia maʻuli. Feiā pē ki ʻou tuagaʻane gāue siʻokotou maʻuli pē ʻi te pogipogi nei. Pea mo takotou foki kātaki mo te faigaʻi pē tou gāue ke tō lelei ʻo te ʻaho kātoa. ʻIo foki. Aloisia, ko te afe mai ʻo te fagona ʻaenī, ko te fia maʻu pē mai iā koe pe koteā lā ia tau ia maʻu ʻo ʻuhiga pea mo te temi ʻaenī ʻe tou ui ko te temi fakamamahi, temi ʻo te kuatalasesima? ʻIo. Ko te temi ʻaenī, kae tuku pē ke ʻau ʻavatu taku fakaʻapaʻapa foki kiā kotou kāiga ʻe mamata mai ʻi te televisio pe fagono mai ʻi te latio. Kae tāfito pē siʻi kau mahaki, te kau vaivai, nātou fuli pē feala ke fagono mai, fakaʻapaʻapa atu ʻi te temi fakamamahi ʻaenī. Kae ki te koga, Soana, ko te temi ʻo te, ko te felia fā ʻo te sinele, ko te ʻaho ʻaia ʻe ʻavahi ai te temi ʻo te kuatalasesima. Pea tou nofo ai leva tātou ʻo fakahuʻuhuʻu pē leva te maʻuli ʻo tātou ʻi te ʻaho fuli, ʻi te temi ʻo te kuatalasesima, teuteu atu ki te ʻaho lahi ʻo te Pāsikate. ʻIo. ʻE mahino foki, Aloisia, lolotoga ia ʻaho ʻaenī ʻe 40 ʻo te temi ʻaenī ʻo te kuatalasesima, ʻe ʻi ai te ʻu koga ʻe fakatuʻutuʻu ki ai hagē lā ko te sesunio. Koia, ʻe moʻoni, Soana, ko te sesunio, ko te faʻahiga tafoki ʻo tokita maʻuli, hagē ko takita faigaʻi leva, mole ko te sesunio pē ki te kai kanoʻi manu, kae ko te sesunio ki te faigaʻi ke takita maʻuli ke fetogi ki takita aga māhani neʻe kita nofo ai, faʻahiga fakamamahi ke kita logoʻi, ʻe kita maʻu he ʻu temi fakahemala ki te ʻu kiʻi aga māhani neʻe kita nofo ai, hagē lā ko te ʻu fakafiafia, ko te ʻu televisio, ʻi te ʻu temi ʻo te ʻu televisio neʻe kita hoholi ki ai, ʻi te ʻu kiʻi ʻata, te ʻu kiʻi faʻahiga koga ʻaia ʻe feala ke kita lolomi lolotoga te temi ʻaenī ʻo te kuatalasesima. ʻE mole gata pē leva ia ki te sesunio ʻo te kanoʻi manu, pea tou olo leva tātou ʻo kumi mai te ika, kae neʻe folafola foki lā te ʻAliki, mole gata pē ki te pane ʻe maʻuli ia te tagata, kae maʻuli pē foki ki te folafola ʻa te ʻAtua. ʻE ui fēnei foki, Aloisia, ʻi te temi ʻaenī, ko te temi faigataʻa, temi ʻo te fakahala, tāfito pē ʻi te maʻuli fakafāmili foki, ʻe feala ke ʻi ai he ʻu fetōhalaʻaki, kae tonu ke fai he ʻu fakatoka, fefakamolemoleʻaki. Koteā tau taʻofi ki te koga ʻaia, Aloisia? Ko te koga ʻaia, Soana, ʻe moʻoni foki, ko he temi ʻo te fakatoka. Pea ko te fakatoka foki ia ʻe haʻu ia mai ʻoluga. ʻE moʻoni ʻe tonu ke fakatoka te ʻu fāmili, te ʻu faʻahitohala. ʻE au ʻiloʻi pāpau lā te koga ʻaia ʻe tonu kau fai. Kae moʻoni pē ʻe tonu ke kita fia mālalo foki. Ko te fia mālalo ʻaē maʻu ai te toka lelei, mole foki nofo kita ʻi tokita ʻuhiga ʻoluga, pea kita ui kita ko kita ʻaē pule, kailoa. ʻE tonu ke tou faʻifaʻitaki ki te ʻAliki. Neʻe fia māʻulalo, pea ʻe tonu ke tou kumi tātou te toka lelei ʻaki te fia meʻa noa. Ko te fia meʻa noa ʻaē ki te ala ʻava ʻi takita ʻalu ʻo palalau kiā nātou ʻaē ʻe kita loto mamahi kiā nātou, tāfito ʻi te nofoʻi fakafāmili. Pea ʻe moʻoni ʻaē ʻe ui ko te kiʻi temi ʻaenī ʻe faigataʻa ʻaupito ʻaenī te temi kuatalasesima. Faigataʻa mai tona ʻaluʻaga ʻaē, he mole kita loto ki ai. Kae kā kita loto kita ki ai, faigafua pē te meʻa fuli ia. He kā kita loto fia mālalo, loto lelei, ko te loto lelei ʻaē tonu ke kita maʻu. Soana. ʻE mahino foki, Aloisia, ʻi te vaega ʻaenī ʻo te sesunio, hagē ko tau tuku mai, ʻe moʻoni ia te kamata ʻo te sesunio mai te ʻaho ʻaenī neʻe fakatuʻu ai te ʻaho ʻo te sinele, ʻo aʻu ki te felia ono tapu, kae ʻi te maʻuli ʻo te loto fale ʻe ʻi ai pē ʻihi ʻe ʻi ai tanātou ia ʻu kiʻi ʻaho ʻe nātou sesunio e nātou lolotoga te vāhaʻa. Koia, Soana, ʻe moʻoni te koga ʻaia, ʻe fakalogo pē leva ia ki te kiʻi fāmili, tanātou fakatuʻutuʻu, tanātou faʻahiga sesunio. ʻO vakaʻi pe ko, tāfito pē te felia ono. He ko te felia ono ʻe fakamanatu mai kiā tātou te ʻaho ʻo te puluhia ʻo te ʻAliki, koia ʻaē ʻe feala ai pē takita toʻo pe ko ʻaho lua, ʻaho tolu, ʻo fakalogo pē ia ki te kiʻi fāmili, tanātou fakatuʻutuʻu. He ʻe kehe pē ia mo te fai māhani ʻaē ko te felia ono ʻo aʻu ki te pāsika, felia ono tapu ia te sesunio. Felia Ono Tapu ʻaia, ʻo hagē ko tau tuku mai Aloisia, neʻe puluhia ai te ʻAliki, pea ʻe fakamanatu ʻi te taʻu fuli mo te teu atu ki te Pāsikate. Koteā hina ʻu kiʻi kupu nounou pe ke fia tuku mai ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te ʻaho ʻaia? Koia. Ko te ʻu felia ono fuli ʻaenī ʻo te temi Kuatalasesima, temi fakamamahi. ʻE tou lau ko te faʻahiga fakakaukau ia tātou te maʻuli ʻo te ʻAliki. ʻE hagē ko ia foki ʻaē ʻe ui mai ai ke tou, ko te temi ʻaia ʻe tou via koluse ai. ʻO aʻu ko te temi ʻo te hola 3, ko tona temi puluhia ʻaia, pea ko te temi ʻaia ʻe feala ai ke tou faigaʻi leva tatātou maʻuli, pe kapau lā ʻe tou feala pe tatātou fai he ʻu kiʻi faʻahiga fakamamahi ʻi totātou loto fale, tāfito kia nātou ʻaē kua vaivavai, ʻe ʻi ai mo te ʻu kapela, mo kapau mole kita lava leva kita ki te ʻēkelesia. Io. Pea feafeaʻi leva tau ia maʻu Aloisia ʻo ʻuhiga pea mo te ʻaho maʻuhiga foki ʻaenī ko te Felia Nima Tapu? Io. Ko te Felia Nima Tapu ia, ko te ʻaho ia ʻaia neʻe kai fakatahi ai te ʻAliki mo tana kau ʻapositolo, pea na fakatuʻu ai mo te ʻu sakalameta, tāfito te sakalameta ʻo te ʻEukalesitia, pea mo te sakalameta ʻo te penitenia. Pea ko tana kai fakatahi ʻaia mo tana kau ʻapositolo, ko tana kamata fakahāhā leva ai kia nātou te ʻu koga leva ka hoko mai kia ia, ʻo teuteu leva ki tona pasio. Neʻe kua ke fai lā Aloi, hagē lā, kamata mai te ʻaho ʻo te sesunio ʻi te taʻu fuli ʻo te Sinele ʻo aʻu ki te Felia Ono Tapu, tau fai pē hau faʻahiga sesunio ʻa koe tokotahi, mole gata pē ki te kai kanoʻi manu, kae pea ʻosi pea hoki ke logoʻi leva ʻi te ʻosi age ʻo te Felia Ono Tapu ia hona maʻuhiga kehe kia koe? Io, Soana, ko te koga ʻaia ʻe moʻoni. Ko te temi ʻaenī kua kita faʻa lolomi, ʻe ʻi ai te ʻu koga ʻe kita lolomi. ʻO hagē foki lā ia ko au, ʻe ʻi ai te ʻu temi ia ʻe au fakaʻaukai. ʻE au nofo ai leva au ʻo momoli. ʻO hagē ʻe au momoli lā ʻi te temi ʻaenī, tou toka kovi ai. ʻE feala te ʻAliki ke sio mai ki te ʻu koga ʻe kita momoli ake, pea feala ke mole fua nei nei ia. ʻE fua ia ki ʻamuli, pea fēia pē ki te ʻu maʻuli ʻo takita ʻu fānau, tāfito te mālōlō fakasino, te ako ʻa te faga mokopuna, ʻe fēnā lā taku ia toʻo te ʻu temi ʻaenī ʻo te sesunio. ʻE au toʻo au hoku ʻu ʻaho, ʻe au faigaʻi kau ʻaho tolu ʻi te vāhaʻa, toʻo ʻoku ʻu ʻaho ʻaia, pea ko te maʻuli ʻo tātou fakafāmili, maʻuli ʻo tātou ʻi te fakafenua, ʻe tou hūfakiʻi foki tātou te tau ʻaenī fai ʻi Ukelene, kae mole tou hūfakiʻi foki tātou ia te nofo vaelua fēnei pē ʻo kaku foki ki ʻafea. Koia ʻaē, ko te ʻu temi faigamālie ʻaenī, ke tou faigaʻi ai, ke tou fai hatātou kiʻi sakilifisio, ʻo momoli ki te ʻAliki ʻo fakaʻuhiga. Pea mo te kau vaivai, mo te kau mahaki, ko nātou ʻaia ʻaoga kia takita. ʻE hoki kita ʻiloʻi kita ʻi te ʻosi ʻo te koga ʻaē ʻe tou aʻu leva ki te Pāsikate, pea tou nonofo mai leva ʻo ʻamanaki pē ki he ʻu fua lelei foki ʻo takita fakamamahi. ʻAi, lolotoga ʻaho ʻe 40. ʻAho ʻaia ʻe 40. Aloisia, koʻenī kua fakaʻosiʻosi pē leva te ʻaluʻaga pea mo te fia ʻiloʻilo atu kia koe ʻo ʻuhiga pea mo te temi ʻaenī ʻo te Kuatalasesima. ʻE au tuku atu leva, teā hina ʻu kiʻi kupu fakaʻosi pe ke fia tuku mai kia mātou tatau ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te tauhi ʻo te kiʻi temi maʻuhiga ʻaenī tuʻa tahi pē ʻi te taʻu? Mālō, mālō Soana. Io, ko te koga ia ʻaenī Soana, ko taku pē fakaʻamu mo taku kole ʻi te temi faigamālie ʻaenī, ke tou nofo ʻi te tokalelei, te loto lelei, ka tou maʻu te loto lelei, ʻaki he ʻamanaki lelei ki te ʻaho lahi ʻo te Pāsikate. Koʻenā pē taku ia fakaʻamu Soana, ke tou teuteu ʻaki ia te loto fakahemala moʻoni, tou fia mālalo, pea mo tau faigaʻi tou loto ke tokalelei mo tou fāmili, pea mo tou kāiga foki, pea hoki tuku atu leva ki tuʻa. Koʻenā lā taku ia fakaʻamu ke ʻi ai he Pāsikate manuʻia age lā ia ke hoko mai kia tātou mo tātou ia ʻu kiʻi fāmili. Fāmili. Fakamālō lahi atu ia Aloisia. Pea kāiga katoa ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te lakaga ʻaenī, ko te katoa atu lā ʻaenā ʻo te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te loto fale ʻo te faʻē ʻaenī. Te loto mālalo, te loto vaivai, pea mo te malimali pē ʻi te lakaga fuli mo ka kita mamahi, ko te katoa ʻaia ʻo te kiʻi temi fakamamahi ʻaenī ʻo te Kuatalasesima, pea ko mātou ʻofa atu.